Juthai, phan sayabani kharmin masi basasa songle theklehi ang bukhe thihana boba. Kharoro, rajirao kharoro kapalai dada uraha masi mosrong sabani sap, misi sabani sap, no basasa dang dada sabane. Sabala mosrong, uraha misi se nangphaikha. Misi nanghi, misi la thikha, here thangdu, daomi bisle thangdu, angkhe kho khola jib jila. Thiba, hok thibu khoroyane, misi khela khribo khinbani, moso misai, nene hono, meyong, khrip bo thangba khoroya ne. Khuya, subung se khuikha. Ai, ang khe jibu jila khu khula thi, thibani male hok thi khuto ya bani, bo subung hok thi khukha ne. Khubala, an duha jima kha ande. Hapta si dam si jakha. Saimung a sain do dam si uri jabani hukhri ba blai ya kha. Ande duha ning khe jima kha. Ode bo subung khoya ba khe thibani, subung khoya blai thikha. Ai, da jikho, khaplong. Tha. Lama yong a thang dada. Bo yao da yao si bongphang bangbi. Phatai lama, khrip bo lama. Bo se sing nang kho. Meneng gedala da, aman garao bo ring du thidu. Uri jang kho, tha, thi singlai khane. Singlai bela, bela phai dula, sini lama bongphang buthu. Uthi bela, go phatai thang bo ba. Ande khusi nang da se phaiba. Jing phan se ba ha, ebo misi nang iba. Dan la, khrip kho bola khu khola jib jila thikha. De khugin giri. Uri bani ang khathao sira bong ang khuba. Duha bo, da bo, jima kha thi thikha si. Uri bani ai, laman bong bong se khe sing nang kho. Yao da yao si bangbi, tha, thi phailaiba. De jama bula, ning ham si bisar khlai ri sang. Ode thi bula. Ibula ham si bakhala, lama yong an bung bung sa gilin bakhla ni khrip bo thangba phaiba, thangba phaiba. Phatai thangya rok bo, oding thangya rok bo. Thangban phaiba ni jeb, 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 ang daindu. Tla ang bo sajao du thi. Uli la dara giri. An bakhla thangma kho, ang dainma kho. Bo khe bakhala, jia phrok phrok da bo. Kho ode thikha ne. Ode thibala subung bo, gubla gubla. Ode thi thikho, ani duhan jima kha. Kho ode thikha ne misi. Thibala, ai, duha da jikho. Tha. Ora bongphang, de masi phra bong dong. Khrip ora lenggudu, ora sing nang kho. Tha. Thangbala, oran khamlai kha, sing kha. Ei, phraphang gedema, ande bela phaidu. Go, ang gede, ning khubu khula jibu jila, ode thiba go, phanha naya khe, ang khuba. Dan la, ang khe se jima thikha. Bula bede jama, ning khadik kharap si se bisar khlai ri sang. Ode thibala, bisar khlai ri khane. A, jadu, ani bisli thangdu phaidu, ibo hadingma gidi, hadingma galao se. Daokhudu, daokhlaidu, khrip bo, anan lenggu langma. Thangma la biasin jeb dain kha. Thangma la biasin jeb dain lang kha. Uli thila ang bo sajaodu, ang bo hamjaoyadu. Uli bo bakhala. Jiyao thotho da bo. Kho ode thikha ne kho. Thibuna, an duhan jima kha, thibu ne. A, uli jai. Ai, jaga masi mung thang kho, ode thi, bo subung ne thihi. Thangane, thangbala. Bo mosrong la ekdom siyar gede ba khamra dong thidu, raja na thangnang thi, nangane, ei, Gabra raja, jing de phaiba gini jang ne, de jaba, hai go, jing phan seba, ibo phan nangba, de bola khrip khe bo kho khola jib jila thikha mela khoro ya, uri jai ang khoba mu, tala ang se jima thikha se, thine. E, ningkhe jima thiba. De, ode baohi. Bude ekdom spot. Bo jaga, bo phanseba nangyabala, ja susi phunuma nangdu. Ko ode thikhase ang bisar phaiphuma. Ko thikhane. Tha, niya khade, thila ko phaikha. Gatham jang ning phailaikhane, mosrong, ko busi misi jang subung. Ebala, de, braha bri jaba, ko da nangba, thine. Hap, se misi sanbala, misila, bokhrosi phuilai de, yaksung rokbone. Yaksung suha, udone jaya, thikhade ko. Ina la khaisa, habla bu bai go bu bu, habrok yaba. Uri jahi, hablang khane, sgang halain dok, si sanda da, so si sgang halain dong khane. Dongbala bu subung khe, dakla phrao, si sani khane ko. Dakla phrao da, bajang bade mau du moya, abse cek khachep, santhar khane ko. Bola bisar khlaikha. Misi khe jijao jade, thila bula jisar lanang. Misi khe se jaothai da khe thikhlaikhala ang maji lanang. Ko ode misi ode buji baoda da, mo khorong ko si the. Kini a khorong khajebi dangi, baigu phuya ko thai de, de bai de thikha khone. Ko bai de bu phuya, je baigu phuya kha. Ko jang si, ho ko wa khe laha dada, mo kho phlap dada, jaothai khe laha, ode thikha de ko. Ode thijangi ko, bo subung ning, mukhok phlap dada, jaothai khlai jidangi, mosrong khe alang sini khlim dada, subung guhi phailaba ne. Ko mosrong jalai yao nabkhe, taklo khurma sanihi, ba jihi dongla ba thita ko. Ko bo mosrong bo ji ko. Ye mosrong ye sugu siba. Niya khade, lamayong ning bo mo danjok bani, o lek ya bo, bo phraphang bo danjok bani, ko bise, jijao jade, thikha, to misila khela bo mosrong la maji ya khala, ko de jang, mosrong se sugu siba ko, bo maji lakha.